ডিগ্রি কিহান করতারাই, উহান নিয়াম ইম্পর্টেন্ট। NEET দেই, JEE দেই, যেতা। যেহান যিতারাগা, ঔ স্টেপ উহান যেবাকা নিয়াম ইম্পর্টেন্ট। এন্ড যেবাকা উহান পাস করতারা, পিছেকার স্টেপ উহান নিয়াম ইম্পর্টেন্ট। হান্তে বস্তু কিহান আছে যে, মানু হাবি বস্তু ইম্পর্টেন্ট, ইম্পর্টেন্ট মাতে যিতাইগা, এন্ড তুমি হাবি বস্তু নিজর মাঝে প্রেশার লইতে থাইতারাই, লইতে থাইতারাই, লইতে থাইতারাই। মোর থিংকহান কিহান আছে, প্রসেস উহানাত মনহান দেই হবা করে। রেজাল্ট আজি আহান অইতই, কালি আজি হবা করে, আজি হাবিয়ে তোমারে হবা আছে বুলে হাবিয়ে ফেলিসিটেশন করতারা, হবা আছে করতারা। কালি গিয়া 10-অরতো 11-এ গিয়া ফেইল মারে তো হাবি পাহুরতাই। 12-অর তাই ডিগ্রি যে গিয়া বেকা আন লাগে হাবি পাহুরতাই। হান্তে মানু যে ঔ সাকসেস বা রেজাল্ট উহানর কাজে ঔ কাম করতারা, yes, result is necessary, but the journey or the process is more important. তো প্রসেস উহানাত মনহান হবা করে দেনা লাগে। রেজাল্ট উহান গিয়া অইতই যদি হবা করে কাম করে, আজি রেজাল্ট না মিলতে পারে, কালি মিলতে। But only for the glory of result যদি করে, দ্যাটস নট ইম্পর্টেন্ট। কিয়া glory doesn't stay for long. কতদিনহান থাইতে, বেশি দিন নেই। ওয়ান ফার্স্ট এরিয়া। সেকেন্ড এরিয়া আমি একদম কাম করে মাত্র আমার মানু, আমার সব, আমার বহুত ওরা প্রবলেম আহান আছে। গ্রাউন্ডেড থানা বহুত হিনপেইতারা। কিতা আন, আরিপা, হবাহান করে বেলতে বহুত বোঝে, নিজর নিজে হাবলাম বহুত ডাঙর বুলে ভাবতারা। এন্ড উহানর পিছে যে গারু নিয়াম দিগলে লেখা পানি নিয়াম নুঙে। হান্তে ভালো খানি কথা ডাউন হয়ে থানা। আজি রেজাল্ট হবা আছে, হারো না। কালি বারো, যেহান করিয়া আহেছো, উহান বারো কন্টিনিউ হয়ে। And in the end, করতে করতে যিতারাই, আজি আহান পেইতারাই, কালি আহান পেইতারাই, পুরু চাকরি পেইতারাই, কাম করতারাই। বাট ইন দ্য এন্ড, মেইন কাম মানে যেহান আমার, মাতলো যে হবা মানু অনা, উহান ইম্পর্টেন্ট। এন্ড উহান হাবিত্ত ইম্পর্টেন্ট কাম হয়। বহুত মানু পয়সা কামাইছে, কিতা আছে, পিছে থেকে লাস্টে গিয়া উল্টা পাল্টা কাম করিয়া, হাবি পয়সা নেয়ছে, হাবি নাম নেয়ছে। উহান মনহান হবা থনা, কাম হবা থনা, মানু হবা অনা। আর এক ইম্পর্টেন্ট বস্তু হলো তাই রেসপেক্ট দেনা। মানু আগো তোমারতো হুকামেল, মানু আগো তোমারতো মানে ইকোনমিক্যালি যেতা হুকামেল। উগর উহান বুলে তুমি যদি রেসপেক্টহান নাও ধরে, উহান অইলে তোমার ডাঙর মানু বহুত আছে, তাই তোমার রেসপেক্ট নাও। তাতে রেসপেক্ট না উহান যেবাকা হারপিও, respect is always earned and you give it and then you earn it. তো যেবাকা রেসপেক্ট না হান কিয়, এন্ড নিজর নিজর গ্রাউন্ডে থনা উহান ট্রাই করে। উহানে মাত্র নিয়াম মাতানি না হবা, আমার সবই বহুত হবা আছে। আজি তো য়্যারি তো আপনি আমার তো বহুত হবা লাগে, হবা হবা য়্যারি দিলা। থ্যাংক ইউ, এনা দিলাম। শুভম সিংহ গিরকরে নিয়াম থাকাত। এবাকা আমি আমার লার্নিং ম্যাথমেটিক্স, সাইড বাই সাইড, 11, 12, ক্লাস 10-অত মি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী শৌদারে নিয়াম গাইডেন্স ধরি। ক্লাস 10, ক্লাস 11, ক্লাস 12, ঔদিন আমার উপরে স্টুডেন্ট গার্জিয়ান আলা আহিল। তা মাতলো মোর শৌরে ইঞ্জিনিয়ারিং পাকরতে সেমিস্টারে। এন্ড দেন ম্যাথমেটিক্সর টিউশন লাগে বলতো। মি মাতলু দাদা, মি ক্লাস 10-অত জার্নি স্টার্ট করুরি। 10, 11, 12, engineering first semester, second semester, third semester, fourth semester mathematics, as well as polytechnic, BSc, BCom, যে কোনো স্টুডেন্ট ম্যাথমেটিক্সে যদি উইক হয়ে থাকে, ওদের আমি বেস কত স্ট্রং করে দেবো। নাম্বার 1। নাম্বার 2, এরে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অনেক স্টুডেন্ট আছি, যেতাই নাকি মেলাগো এন্ট্রান্স হার নাপাছি। এন্ট্রান্স আরম্ভ তাই ক্লাস 6-এরতো। ক্লাস 6-এ যেহান এন্ট্রান্স স্টার্ট উহান, জওহর নবোদয় বিদ্যালয়, JNV, সাইড বাই সাইড সৈনিক স্কুল, 6-এ আছে, 7-এ আছে RIMC, Rashtriya Indian Military College, Dehradun. দেন 8, দেন 9, 9-এ আবার সৈনিক স্কুল আছে। আর সাথে যেমন লাস্ট মান্থ অব জানুয়ারি, মোর ফ্রেন্ড তা আছে, সুকেন সিনহা। তা মোরে মাতলো মোর শৌ, নান্টু সৈনিক স্কুল নাম মনে কিতা করতো। আমি মানে কিতা আমি মাইতো 1 মান্থ নি বাগাইতো, 1 মান্থ বাগানোর ভিতরে আমি 10 ডেজ তার মাথা কথা ক্লিয়ার করতেই বা করো না। উইদিন 10 ডেজে তারে মি মাতলু, না, সব ক্লিয়ার করতে। হাদিয়া তা সৈনিক স্কুলর এডমিশন টেস্ট এন্ট্রান্স ক্লিয়ার করলো ক্লাস 9-এ। স্টুডেন্ট লোক আসে কি? और कुछ दिन का काम है। বারো তা ক্লাস 9-এ এন্ট্রান্স টেস্টহান তারে মি দুরিলু। উইদিন 1 মান্থ কোচিঙে তারে মি ক্লিয়ার করিলু। হাদিয়া তারতা অনলাইন কাউন্সেলিং চলেছে। যেটা ক্লাস 6-এ মর্নিঙে সব তেইরে দুরিলু। বারো তেইরে দেনার আগে তার নাম অঙ্কুশ সিনহা। তা ক্লাস 9-এ সৈনিক স্কুলে ক্লিয়ার করলো। বারো ক্লাস 6-এ মর্নিঙে সব এন্ট্রান্স দুরিলু। তেই জানা লাগে, তেই বর্তমানে পাকা লিটল ফ্লাওয়ার স্কুল, তেই মাত্র, "পাপা, মি কন্ডিশন আহান দৌড়ি" বুলে, কিতা? "মি ক্লিয়ার করতৌ, কিন্তু মোরে তি নাগিয়া উঠাইতে," বুললো। আচ্ছা, তেইরে এবাকা ক্লিয়ার করে নোয়ারতি বুলতে ইশারা মারতে, মানে, তি নাহে পারতে, বলে। কিয়া? আরে, অল ইন্ডিয়া কম্পিটিশন কনডাক্ট করতাই NTA, ন্যাশনাল টেস্টিং এজেন্সি, কনডাক্ট করে আনতে, মানে, তি নাও পারতে, এটা মানে পুরো ব্রিলিয়েন্ট সবে ক্লিয়ার করতে আতা। অর্ডিনারি সবে নাও পারতে। না, মি পারতৌ, করে তেই বুললো। দেন পরীক্ষাহান দিয়াছে। পরীক্ষাহান দেনার লগে লগে এটাও ক্র্যাক অইল। তে আহানর লাগি এটা তার স্কুলে একটা মানে স্টার্ট দিয়ে দিত। আমি সাধারণত কালচারাল প্রোগ্রাম করে দিই, তেইও মানে হাদিহান কত্থক ডান্স করে আইলি, মোটামুটি হাব্বি করে কম্পিটিশন করে দিই। ওয়ান অফ দ্য বলি আমি যেমন, শৌ যেতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যে কোনো শৌ আইলে মি ওয়েলকাম জানাউরি, স্পেশিয়ালি ইন ম্যাথাম্যাটিকস। And in the year 20 years ago, মি কম্পিটিটিভ এক্সাম, ACS এক্সামে যেবাকা এপিয়ার অসিলু। প্রিলিমস ক্লিয়ার অইল, মোরতা মেইনস ক্লিয়ার অইল, ইন্টারভিউ দিয়া গেলুগা। IAS অফিসারগই মোরে আংকরলো কুয়েশ্চনহান। 10টান কুয়েশ্চন আংকরলো। আংকরে মোরে মাতলো, "Mister Sinha, you will meet me after about 3 PM" বুললো। দ্যা 3 PM, ওকে স্যার বুললু। হাতে ঠিক 3টার সময় মি গেলুগা। কারণ আল্লাহ বলে তারে মাতলু, চকিদারগরে। এই ছাৰক কৈ দিয়া, মই প্ৰীতম সিনহাই আহিছোঁ, ছাৰক লগ কৰিবৰ কাৰণে। হয় নেকি? Yes, come in. তা মোরে বহিল। "I have asked you 10 questions, you have answered nine correctly. Now you are passed." তা মোরে বহিল, OBC, you are number 1 in my table. But in this fourth storey building, there are four part of interview held on. এবাকা মোরাংত কিতা নেই, যে লোকাল MLA, MP, মিনিস্টার কিতা ধরিয়া বাকি বান্তি করো। দে মোর বাবা এবাকা চিন্তা লাগে কত ভাই। Doctor G. K. Sinha, Gopendra Kumar Sinha, retired ACS officer, the additional deputy commissioner, DC-গ রিটায়ার্ড করলো শিলচরেত্ত। তারে লগে লগে ইনস্ট্যান্ট ফোন করলু, ও আতা দিনতে আছে। ও মি এসাদে ইন্টারভিউ দুরি, মোরে IAS অফিসার মাতলো, এবাউট 3 PM মিলানির কা। কিতা করতৌ? না, তারে জানতি পড়লা, হুন কিহান মাতরা। আচ্ছা। মোর বিনি শাম্ভব সিনহা, দিসপুর থানার OC অইয়া, CID ইন্সপেক্টর রিটায়ার্ড অইল, তারে ফোন করলু। আবার পুলিশর মানু, আমার তো কিতা মানে ডাইরেক্ট আংকর, ক্ষতি কিতা নিতে গেছে বুলে। আর ওহান থেকে স্যার আংকরতে তারে। আর বুলে, স্যার, বুললো কিতা, ইন্টারভিউ লোন কিতা মোরে মাতলো, স্যার, বুলতে কিতা। মানে, মি কিতা হার নাপাসু, কারে কিতা দেনা লাগে, না দেনা লাগে, মোরে তি মাত বুললো। তা মাতলো, না, মোরে তে কিতা মানে, আমি IAS অফিসার, নাংহান IAS অফিসার, আমি ইন্টারভিউ নিয়ারগাতা। আমারে তে কিতা মানে, MLA, MP, মিনিস্টার, তারে ধরো কত। অর টাইমে চাকরি আনলা আর বুললো। হাতে আমি হার নাপাসি আগ ধরলাং ঔ সময়, 2006, 2007, নাইল নাইল বুলিয়া তে মি এখন কিবা করলু, আরে, মোরতা লাইফটাতে হার মানলা না অইতই নাই। Because being, I am loving in mathematics, dying in mathematics. ঔ সময় যে মানে মোর বিয়ার আলাপ চলে, বাবা এমাত নতরকা বুলিয়া নিঙল চেয়ার, কিতা করতৌ? আচ্ছা, চা কিতাও নেই। If she will be mathematics, তেতিয়াহ'লে হবা অইতই বুললু আর কি। আচ্ছা, ঠিক আছে। বিয়া টিয়া অইল, my wife is also sitting here. And তেই, when I was married her, at that time she was a housewife. And তেইরে মি মাতলু, her qualification is more than me. I am MSc, double MSc, MSc in Statistics, Guwahati University, MSc in Mathematics, Central University, Tezpur. And she is my wife. Her qualification MSc Mathematics, MPhil Mathematics. At that time I had married. এবাকা তেইতা মানে জাস্ট স্কুল আগত বাগাদিরি। তেইরে মাতলু, তো তাতে গুয়াহাটিত আমি থাইলাং সেটেল অইয়া, তেইরে মি মাতলু কিতা করতে বুললু। আমি স্কুল আগত বাগাদিন, কিতা আগত বাগাদিন। স্কুলে বাগা দিয়া দিয়া তেই বাগাদিরি নুঙেই নাপেইরি, স্টুডেন্ট উতা দীঘল দীঘল, হান্তে কন্ট্রোল করে নারিরি, মানে কিতা করতে। মোরতা ব্যাংকিং জব আহান লাগে বুলে। ব্যাংকিং জব, কিতা মি পড়িতৌ বুলে। হ্যাঁ, তিতে কিসাদে পড়িতে বুলে মাতে। মিতে ট্রেন করুরি, ইঞ্জিনিয়ারিং, মেডিক্যাল কোচিং, ঔ লাইনগ আমি হারপাসি। নিয়াম পাকরাইনা লাগে আজিকালি। এন্ট্রান্স ক্র্যাক করতে গেলেগা, ঔ লেরিক আনার তো কিতা কিতা, তো আমি হারপাসি। অন্য এখন নাপাসি। মি তোরে ক্লিয়ার করে দিতৌ। মিয়াও দতে রে, তে উবাগা বিবাগা The Scholars Academy Panbazar in the year 2007, 2008. মি তোরে হেল্প করতৌ, তিও পাকরানা লাগতই। মানে এক হাতে তালি নাও বাজের, দুই হাতে বাজায় লাগতই। আর তার পিছত তেইরে মি নিয়া টিয়া করিয়া, গাইড করিয়া, তেইও পাকরলো অ্যাট দ্যাট টাইম, মিও গাইড করলু, গাইড করার পিছত তেই যেতা এক্সাম দিলি, হাবি ক্লিয়ার অইল। স্টাফ সিলেকশন কমিশন ক্লিয়ার অইল, SBI PO ক্লিয়ার অইল, হাবিতা ক্লিয়ার, ক্লিয়ার অইয়া পিছত তেই মানে ইন্টারভিউ কিতা কিতা দিলি, দিয়া উপেই অল ওভার ইন আসামে যেহান নিয়ে নর্থ ইস্টর মধ্যে উপেই তানুরতা নিয়ে অরতা। আরে হেড অফিস, লোকেল হেড অফিস, উপেই নিয়ে কর, হান্তে সা সা করে মাতলা, হান্তে উপেই ইন্টারভিউ দিল, দিয়া আইডিয়া আমার পিছে now she is a banking officer in Bank of Baroda, manager post, Maligaon branch. She is also coming here. She is sitting here. এন্ড দেন, সাদা করিয়া মানে এবাকা যেমন বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, হৌদিন শৌ আগই IIT JAM দিল, জয়েন্ট এডমিশন টেস্ট মাস্টার্স, আমার পাথারকান্দির শৌগ। আর এডমিশন টেস্ট দেনা লাগে, তার গার্জিয়ান তাই মাতলো, স্যার না শৌগ এ বছর ক্র্যাক করতই বুলে। মানে ঠিক আছে, ক্র্যাক করলে তো হবা নাই। রিজাল্টহান নুকুলিল, মোরে ইমিডিয়েটলি ফোন করলা। বুলে, কিতা? বুলে, না, শৌগ ক্র্যাক করে নুয়ারলো বুলে। IIT JAM admission, Joint Admission Test in Masters Mathematics. মি মাতলু কিতাও নেই। নেক্সট ইয়ারে অইতই মান্থ অফ ফেব্রুয়ারি। আর তো মোরাং আহক, ওনলি ওয়ান মান্থ মি বাগাইতৌ, তারা ক্র্যাক করিত। আর তারকা বুলিয়া নন স্টপ পাকরিয়া গেলা না অইতই, কিতা কিতা আহের নাহের উহান আমি হারপাসি। আর সাইড বাই সাইড মি আর মোর বক্তব্য আর লমকরিং। এবাকা যেমন এরা ক্লাস 10 এক্সাম দিলা, শৌ এতা 11 এ কাইলা, 12 এ এক্সাম দিতাই, বারো নিয়ত চাইতাই। At that time, side of side তুমি কম্পিটিটিভ লেভেলর এক্সামে তৈয়ারি করো। নাইলে পিছেদে ইন ফিউচার ক্লাস 10 লমইল, 11, 12 লমইল, লগে লগে তোমার একটা গ্যাপ পড়তই। গ্যাপ পড়লে মাইন্ড উগো ডাইভার্ট অইতই। Now, those students who have done class 10 recently, and UPSC announced NDA exams. And NDA exam's last date is 17th June. সো, যেগই যেগই হান্না পাসো অ্যাপ্লাই করো বুলে। এবাকা NDA অ্যাপ্লাই করার কা বুলিয়া ক্লাস 12 এপিয়ার না লাগতই, 10 পাস করলে না অইতই, 11 পাস করিয়া 12 এ যেগো কাসে, ঔ অ্যাপ্লাই করে পারতই। লাস্ট ডেট অইতই 17 জুন। আমি এতা কিতা একটা ইনফরমেশন মোরাং আহের, মি এবার ঔ লাইনে আসু হান্তে। হৌদিন ঔতা IIT JEE এন্ট্রান্স অইল, JEE মেইনস, JEE এডভান্সড, এবাকা আসাম স্কিল ডেভেলপমেন্ট ইউনিভার্সিটি বুলে নুয়া খুলেছে, উপেইত মেলা কোর্স আছে। And side by side, new জেনারেশনরে মি এহানে মাতুরি, তুমি নিয়োগ করো, সাইড বাই সাইড তুমি চেয়া চেয়া যাগা, কিতা কিতা কম্পিটিটিভ লেভেল এক্সাম আছে, এবাকাতে রিসেন্টলি টাইম নেই, এবাকা ক্লাস 10 পাস করার পিছেদে, এবাকা অনেক শৌ আইতারা মোরাং, মি বাগাদুরি, বাগাদুরার পিছেদে হরি সব ঔ নাম, এতা পুরা গাইড করে দে। 8 থানা যদি অঙ্ক নুয়ারে আর 9 এ নাও পারতই। আর নুয়ারতই 9 এ তো 10 এ তো এখন 11 এ গিয়া ওয়ান ম্যাথস আলাদাই লাগতই আর কি। And the class 8 is called gate of board exam, 10 এ গিয়া বোর্ডহান আরম্ভ অইল, 12 অনার বোর্ড এন্ড ফাইনালি তো এবাকা ডিগ্রি ডিসাইড করতে। এন্ড এহানাতে আমি লমকরিং, এন্ড হাব্বি ক্লাস 10, ক্লাস 12 র শৌরে আমি আশীর্বাদ করি, বাবা আগে বারোকা। থ্যাঙ্ক ইউ।